Sñiaw i, heini heitai, ha wah ha neng, ha kini ki 12 tylli ki chnong. Uñ ki cha wah cha neng. Sñiaw i khmat i yong phi dang du cha i chwa pung bai. Dang du cha i chwa pung, yow dang yohluti phi melu mi ka degree sot lo pung. Tæ katu da yoo phi, yoo da ki khmat ki yong phi kam ki kur ki jait ki kha ki man kiwa maya, kiwa chong ha kini ki chnong Yongkaluh heini. Da yoo phi ka jingchah chitom ka yong i, da wan i le tyrwa lai pynsñiaw i ya phi, lai khana i ya phi, wa i da man i kiwa da khlad wa da e yong uni warim, uni kam ni, uni u sitting warim. Wa yoh jingyohluti ya i ha kini ki snem. 5 snem wa da dep, 10 snem wa da dep, ye ya mentai. Os kiat yow malu mala kam yow ai rong u i temper. Kat hadooh wa puna ka di, kitæ wa wa ong i ni u da yoh yong i, itæ jing yoh bynta yong i. Yow puna ka mi le ka jam da mesnat yong i. Yoh i mai u bru wa pai chiliang wa nyau chiliang khmat ya i. Tæ ha kani ka por, nga khana ya phi, dua por. Wa lada mih waroh, ong bai lada mynta vote yong khon ha yung, lada mih waroh, ong bai sakat na vote de. U dang em ki, kiwa dang toh, kitæ kiwa dang maya yong uni u sitting warim uni u Pasmon, uwa jooh man u em ni si u yong i. Toh du kitæ i kiwa ong ki, ki yong lor. Waroh na kiwa em ki kur heitai ha Wapung Skur. Ong bai da e lut ki waroh kini. Lanta de wa iwa em ki maya yong iwa kwah i u pynthymme. Wa u kwah i seng kawa khooid ka party. I le li vote i yong uni u candidate yong i u Dame wa maya yong bai. Khlem nong, khlem ni, khlem bai pñiang. Pyrkhat hawa ni heini ka jinglut ka bai pñiang kanu. Lada khaiñ kini kari ki motor heini, ong bai plut u Dame i. Ong bai ym ye i tang suda itæ yow plut i. Itæ u maya kwah i u wan ka jingjop. Wan tyrwa ya phi kam ki chnong Yongkaluh. Ya phi yow ba khmat ka yong i. Wa i da e ka jingkyrchan kawa pura waroh ka Wapung Skur. U da e ka jingkyrchan ya oo. Wa i u e u wan ka jingjop ya i, yohluti. Da khut lang ya phi kamjooh kam ki chnong Yongkaluh ha kani ka por. Wa phi le u sñiaw bha phi. U kylla thiah u kylla dem. Ham pat itæ wa dang tyrwa ki phi kitæ ki sit. 500 ya kitæ ki 1000, ham kwah itæ ya phi. U dai phi tæ ka burom ka yong phi ka vote ksiar ka yong phi. Du 500 tyngka du 1000 tyngka don. 5 snem do ka yong ya phi. Tæ nga khut sñiawbha ya phi. Pyrchang u thoh yong uni u thymme. Yow yoh lai kam, yow ho we ki yow de we i. Ya kani ka party kawa dang khooid kawa dang seng thymme ki. Lada yoo ni yow ne man kam di ni. I le tar ki mo de di. Da iwa de ki pynkhayan ki si yong i. Nga ong ya phi. Kylla thiah kylla dem kam ki chnong Yongkaluh, kiwa em heini kynthai chynrang. Ha ka 21 tarik u wan ka bor ka kti ka yong phi. Kylla thiah kylla dem. E ya ka muhor ksiar ka yong phi. Hei dur yong ka prah. U chon phi ka muhor ka yong phi. Waroh chon ha prah, ha prah. Khublei chibun chi hajar nguh. Khublei chibun wa jingklam yong phi, wa da ong phi katni. Na liang ka chnong ka thaw i os kiat. Para wa he phi, pat hadooh ni ka sine, chibun wa jingtipmit ya phi. Tæ wa kwah le u kawa khana khajiak, ka kam jingklam yong phi. Ong phi da e phi na u Pasmon, da kyrchan phi ya u bakha Damewanhi Rymbai. Wa i jooh i por le da pan kyrpad phi na ka chnong ka thaw i u kyrchan ya kani party kawa khlem poisa. Tip bha i waroh kani party toh kawa ym em poisa. Ma toh bru kwah poisa da lai ka cha kawi kawi party. Mut ka party kawa khlem poisa, mut kawa dang khooid. Ma di kawa dat kit nga jwa jwa. Da khana he wa tu u lai le. Da e ki toh. Nje ta ki wan ki cha kani party. Ong biang sa chisien. Ma di u bru u kwah poisa tæ da lai chooh bakha Pasmon, ym lai chooh ni bakha Dame. Tæ, o ni wa bakha da me toh wa yeñ ka party wa pu em mu cha suba. Pu em katæ ka ticket, katæ sa khlia tang khoi jang jer kamtæ wa da kyrchan i ya o ni uwi candidate wa em heini. Tæ ym kwah u slem, khut o ya u bakha jini na kani ka chnong yong ka lok hi, khon kti yong kani ka chnong ka thaw hi. Wow sngewbha bi bakha u e jingklam ini por, kamjooh u pynap sñiaw phi ya ka chnong ka thaw. Boi leh si ka chnong ka thaw i. Dei mynta wa klam phi wow khut lok khut jor phi. Tang wan chooh chooh i ki u kyrchan ki kani ka party VPP. Tæ sngewbha bakha ini por e jingklam. Nyngkong nyngchap, nguh ya u Blai Tre Kynrad wa da ri da sumar ya i ha man la ka sngi, kamjooh leh wa da ri da daw ya i, wa da yoh i ya ka met ka phad, wa chait wa khiah u yoh i yachem ne ka janmiet heini ha ka jingyalang election campaign yong ka party VPP. Nga ym klam boon ktien o, toh ni ka sngi wa nyngkong klam u yeiñ san na kani ka party. Phi tip e phi kani ka party, toh ka party kawa khooid wa suba, ka party kawa ym thied kawa ym dai, ka party kawa u pynyoo, u kynrong, u kyntu, wow sneng ya i khamtam kiwa chong cha ki chnong kiwa rap rot ban na sor, wa rap duna ya itæ i bor pyrkhat pyrdaiñ. Nga u klam heini chaphang kani ka party, wow e ya leh ya ka jingsneng ka jingkyntu, hawa kamnu u jied i ya u bru u booh i chapoh District Council. Nyngkong nyngchap, i emkaam u sngewthuh i kam u paidbah, hawa kam kanu ka party u jied i yow u pait na bynta ka suk ka duk yong i u paidbah. Ymtoh u chah pynbeit i ha ki rongphong kiwa chi sngi ar sngi lane da katæ ka pisa wa 100, 2000. Pyrkhat da phi paidbah, katæ ka pisa 1000, 2000 na ka bynta u 5 snem. Ha jingsngewthuh yong nga ym kor ka. Tangwa i toh u tip i u jied i ka party, phi tip phi yoo phi chapoh phone chapoh social media wa ka VPP ka yakreh ka. Na katnu tylli ki snem, na 50 tylli ki snem la bakla, i da yoh i ya ka jylla wa pura, ka jylla Meghalaya. Em na wi na kitæ ki party lane kitæ ki nongmihkhmat mihkhmut yong i, kiwa nood u ong wa u pynyoo heitæ hapoh Assembly, heitæ hapoh Secretariat, wa kamnu i u yoh bha i ya katæ ka rukom yoh khih yoh kreh. Du ka party VPP donhi wa yeñ ya katæ, wa ong i da ka ktien nongwei ka reservation policy. Ym em ki party wa yoo jngai ya i paidbah, pyrkhat paidbah nga ong phi. Ym em ki party, ym em. Lait tang ka VPP. Ka VPP toh wa pait jngai ya i ya ki duk ki suk. Hawa kamnu ya da lane kamnu u pynyoh khih lane kamnu u thooh lad thooh luti wa u chna ya kitæ ki khih yow yoh khih ki khon khynroo yong i. Boon sien kini ki party, phi da yoo phi kini ki party wa da rim, ngam kdaw ya kinu kinu ki party, hynrei ki party wa da rim kim jooh yah luti i, ym jooh pyrkhat jngai ki na bynta u paidbah wa kamnu leh i yow im ka jadu. Hynrei wa ki pyrkhat ki du kat ya kiwa u yoh i kitæ ki khih ki khan ki kaam contract ki kaam waphær waphær. I ki khin ki dai chi nongpoi. Yow sarom wa ong i phi, yoo e phi chapoh phone wa wat ka District Council 11 bnai ym yoh tulop. Chaiwon ya tæ ka share wa toh u yoh. Wa toh u yoh ka District Council chaiwon lai yoh. Direct lai ha state. Ki state pynemkaam ki pisa ki tulop yong ki nonghikai, yong kiwa kreh ha ki department waphær waphær hapoh District Council. Wei leh ini wa toh wa em ka jingbam sap. Bam ki ka pisa hadien ini yoo e phi jan lyngba wa yahluti yong u candidate yong i, u VPP heitæ ha Jowai, yoo e phi jan ha phone hapoh social media wa lai kyrsu dwar ki ka, kitai ka JIGC bha ka tulop. Katwa tieng ki, ym ban se tæ noh i tæ ka tulop, yoo e phi jan ini hapoh phone, pyndur yow e 3 bnai na ka 11 bnai. Phi pyrkhat 1 snem u kreh. Kini wa yoh kreh, sna wa kamwa da ong, sien ong de, sien wa da yoh kreh wa toh, man la ka bnai wan sa ka tulop. Yow ye pyndap pynbiang, pyntoh ha yung ha sem lane ha kur ha jait lane hapoh ka imlang sahlang. Hynrei wa 11 bnai ym yoh tulop, pyrkhat paidbah, tang 1 bnai duna 1 snem, doh tulop, biang bang. Wa tang ya kiwa da yoh kreh ha District Council ym biang tulop ya i paidbah ba than. Ngi yoh pyrkhat ki kini ki party warim. Ngam kdaw ya ka NPP, ym kdaw ya u UDP. Hynrei phi tip chi hi. Wa da ong ki la ar tylli ka MDA. 1 wa ka 2. Wa da wan synchar yapoh Meghalaya yong i lai. Tip phi katnu tylli ki cement plant hapoh Jaiñtia yong i, ka Jaiñtia yong i toh wa riewspah, tangwa sarom wa ong wa, waroh ki khon khynroo yong i, ka chooh lai du ym yoh kreh. Wei le, waroh kini toh ki nongmihkhmat yong i, ym em pait jngai ki. Wym tip ki u sdap. Wa katnu percent toh u yoh ki tre ri tre muluk ya katæ ka khih ka khan, toh wa ne na bar ri u jyllei ya ini. Pait. Wat da ong u saiñ kam saiñ jam i ha yaw ha hat le, ym yoh thaw de. Wei le, da boon ki dkhar wa dap cha dukan cha dukdok. Yoo wei phi, sñiaw wei phi cha por phone wa hawa por klam CM, u pisa nang ba e u Ardent. U mami su tang na wi ka trading license. Wei le, bor phi paidbah bam jok phi ka ya katæ ka trading license. Nga mun che phi wa katæ ka trading license toh wa u ye ki u set up business lane u chna ki hapoh ri yong nga ka yong phi. Phi mutdur, lada ym em kawi, wan kani ka party wa khooid wa suba wa khyndang ya ka ki bar. Wa im stem kawi u yoh phi yoh kreh i, u yoh booh ya katæ ka dukan dukdok. Ham mutdur wa, oh, em se ka chi mut u booh ya katæ ka dukan dukdok. Tangwa i boon ki laad, wa kamnu, kitæ ki laad u yoh i u saiñ ya katæ ka khih i khan la jong. Lane wat du kat u booh ya katæ ka dukan, ru chan ki dukan ki yaw, hapoh ki yaw ki hat. I mut i u sdang, da sdang chwa la dkhar wa wan nei nu na nu. I chino khi i tre. Chino khi. Pyrkhat paidbah. Hawa jied ya ki nongmihkhmat u booh ha District Council, ymtoh wa i chong ai ni toh u baam tulop, yow ai kitæ i scheme kat wa yoh malu mala wa ym em pait jngai wa i kamnu kamnu le yow i muzai bru yow yoh khih yoh khan ki. Ym em pyrkhat i. La katnu tylli ki snem wa da yoh jylla u poorai. Dang ini li snem wa tip i toh wa, oh. Dang ini khyrngiat iwa toh, wa chitæ na paralok Garo yoh ki mar chitæ, wa Khasi wa Pnar. Na da toh phi ya ka population, nang waroh tam ya da Garo, i la yoh ki mar chitæ ni da ka bha, yoh ki yoh kreh. I ko lai skur sini, ki khon ki kti, ki payu ki para, ki kha ki man, ki lok ki jor. Chwa lu kreh ki, ong u saiñ khih la jong la, da dap lut ki dkhar. Ki khih wan na wan. Ki jylla yong i, hapoh Jaiñtia, ki Jaiñtia toh wa riewspah doh tangwa. Sa chisien u pan wa i sa si yoh kam u khynroo, hynrei wa i ym yoh ya kitæ ki khih ki kreh, ne wa tlot kini ki nongmihkhmat yong i. Wa pyrkhat i samen u baam samen, yoh 10 20 klur da biang. Set, sign, seal itu, ai ki kot ki sla da biang. Yoh ki tang ya ki samen. Hynrei u lam pyrkhat kiwa toh katnu percent u booh i. U pait u jied u sli ki u, u booh ki ya katæ ka kyndon ka aiñ wa toh i. Ki jaitbru yong i chwa u leh phi kini ki business toh em la agreement wa toh wa i. Ki jaitbru Pnar Khasi yong i toh u yoh ki kat de percent u psiah kreh ha kani ka company lane kanu kanu ka kaam wa saiñ ki bar. Nga pan juroi ya phi paidbah wa ham chong beit ya ka spah pyrthai. Phi pait phi ki ya leh ki District Council so pait ya kitæ ya ki yada u chiep, yada ya ki yada u chiep. Ym em laad ki u klam, ym em thaw ki. Ong ki yada, hynrei ym em yada ki. Chong ya ki thia i paidbah. Wa pyrkhat ya i paidbah ym em tang uwi la. Nga pan jur o ne por chi por. Wa nga ya phi wa, nga da kot o wa pait ya kini ki nongmihkhmat ya kiwa chadien wa. Ym em wa pyrkhat bniah ya i ya i kirit kiria. Ki pyrkhat ki so ya ki ya. Hynrei wa ka la thiah ka la dem. Nga sñiaw kmen ma hadooh katta katta wa da mih kani ka party. Kani ka party, tip da phi waroh, wa toh kani ka party wa ong i, wa mih i, wa khooid wa suba wa ong i mut hei ktien phareng clean politics, wym toh dei thied ya ki vote yong paidbah yow yoh jingjop. Hynrei wa i party hi Da yoh phi kylleiñ yong jylla Meghalaya yong i da lai yalap ki wow pynsñiawthooh paidbah wa ha kamnu kitæ ki party lane u bru wa chemphang. Nga ong o heini, wa da kat u man na u toh wa MDC, u lai u chong heitæ hapoh District Council, ngam yoo fit o ha jingpait yong nga samen. Hynrei wa o tip u toh wow pyrkhat ya i, i kamnu u yoh khih yoh kreh i. Nongkyndong toh kitæ wa khmat o, nga ong phi. Mynstep mynkawi, lada daw jia kitæ, daw yoh bor kani ka party u pynkhlaiñ chooh chooh ya kitæ ka ong ya ka move wa da lai protest i na ka bynta ka reservation policy. Wa lor long o, nga lor long phi wa chiboon na ki khon khynroo yong i wow yoh khih yoh kreh. Sa chisien u pan o wa toh paidbah yong i, pyrkhat bha wa kamnu kitæ ka party, ka party wa em ya kitæ ka mat treikam yong ki. Chi kattu kitæ ki party, ki wi ki ar ngam yoo ya kitæ ki mat treikam yong ki. Hynrei ha kani ka VPP, nga da puræ ya ki mat treikam yong ka, toh ki manifesto. Ki paidbah, chwa u jied phi ya u toh u nongmihkhmat na ka bynta ka 5 snem, ymtoh na ka bynta ka mynstep, ymtoh. 5 snem paidbah pyrkhat, kitæ ka 1000, 2000, lada kheiñ phi ka 5 snem tang 1 tyngka chi sngi chongdor phi. Ham dai ya ka vote, nga ong phi. Pyrkhat bha ya ka vote chwa u thap, chwa u e phi ya ka vote. Ymtoh wa e kulmar, pyrkhat nga phi wa ya. Ka ya ka party toh booh itai, u ya u bru toh booh itai ha district council, toh booh u yada ya i. Ymtoh wa ne kre kre er na wa na ne i ong ho, tæ ka 500, 1000, 2000, tu la ni tem toh paidbah. Ni toh ka sien wa klam ym kwah o u klam di boon tylli ki point, ya toh um ye bit sok leh. Tæ dang boon ki thaw lai u klam i, u klam point by point, tangwa hadien jai pa jai daw psiah u. Tangwa sa ni sien, wa leh phi wa chwa leh ka 21 tarik pyrkhat bha. Di miat na, wa kamnu party, kamnu bru booh itai, u wa fit, u ye u yada ya i ki jait bru, u ye u pyrkhat ya i ki jait bru. Doi ni ki kyntien, khublei chiboon, chi hajar nguh. To khublei chiboon bakha, jingklam yong phi wa da ong phi kamni ne, da jied phi ya kani ka party VPP, toh kawa dang khooid kawa chniar. Bad da ong phi leh ya ki lok ki jor ki nongkyrchan, ya ki bakha, da mih wan hi, wa ym emkam u bit phi kitæ ki pisa ka 1000, 2000, toh wa ka spah ka hajar wa yalam ko cha bakla. Tæ jooh por leh da ong phi kamni ne, ha ka sngi 21 wa chwa u thap ka vote ha pyrkhat, pyrkhat. Toh u pyrkhat, e ka jingmut pyrkhat, toh kani party man ko dang khooid dang suba. Tæ sa kawi leh, jan tip bait phi wa jooh sñiaw bait i, yong i hapoh district council wa jooh yoh ki ya ka tulop. Ngam klam ya ki thymme, klam ya ki warim. Kitæ ki warim ma jingskhiet ma de ym em ngi de pisa u leh wan ki mi biang leh dam ki. E ya kini thymme. Tæ jingskhiet hi ka ma klam mo bakha jinin tu wa na kani ka chnong ka thaw hi. Ma toh kiwa ym em pisa da wa dang ya leh. E dang ki thymme. Tæ ym kwah pyslem, tæ bha i por da lai. Tæ ini por chwa u klam u candidate, ha ni ka por klam la i ki nongchong chnong, sñiawbha ap bha, namta kani ka mait wa sawa, wa ki ya kwah pynap pynsñiaw ha ka chnong ka thaw yong i, bad i jooh i por leh, la kani ka party VPP. I jooh i por leh, sñiaw bait phi wa kani ka party yoh nam burom ko wa dang khooid suba, bad daw poi ko ka thong, wa ki ye u leh bha, leh sbun ki hapoh ka khun si yong ki. Tæ ym kwah pyslem, tæ ini por bakha u khut syndon na phi, u e jingklam phi, u pynap pynsñiaw phi hapoh kani ka chnong ka thaw. Haw pra. Tæ kini kiwa em cheini sñiawbha ya chong leh ni liang, neibhah wa ym chynnaw pai nong. Tæ ya phi ne tu liang tæ leh sñiawbha ya chong ne ni liang leh. Waheh chnong wa em burom wa pynlai ya kani ka jingyalang yalap election ha kani ka chnong Yongkaluh. Ki nongkitkam yong ka party, nadooh u chairman, u secretary yong ka election committee yong ka 22 Musniang Rangad constituency. Em i leh ya ki nongkitkam na ka Khliehriat circle, kiwi emlang heini, nadooh u kha Training, wa da dep e jingklam, u man kam u organizing secretary. Em i leh ya ka secretary yong ka women's wing, kawa pait ya ki kynthai neibynta i bha i miat yong ki kynthai, ka kong Wanbiang, ka kha Wanbiang Dkhar. Kyrpang ya kini kiwa heh kiwa sian, kiwa man ki lok ki jor, ki kha ki man, ki ma ki woh, kiwa em jingyatoh yadei neitai na chnong Wapung Skur. Kyrpang ya ka jingyapyllait por ka yong phi ha kawa e ya kani ka jingsynran ya nga, ha kawa wan o ha kani ka chnong Yongkaluh. Paralok wa maya ha kani ka por, hachwa u e o ya kani ka jingklam, e o ya kani ka jingkhublei kawa kyrpang ya ki nongchong chnong yong ka chnong Wapung Skur wa maya yong nga, wa ki da e ki ya kani ka jingkyrchan kawa radbah, ha kawa lai luti o neibynta kani ka election MDC. Kamwa da yoo phi kamtu, da dep i ya thap pyrtuid. Da pdiang ka sorkar ya i ha kawa man i kam kitæ ki kyrtong. Waroh chikattu kamwa da sñiaw phi wa da klam wi na u, wa man le u bang la ni u papun u yong nga, nitai na chnong Wapungskur, u bang Dwelson. La waroh chikattu ki Ïongkaluh, hawa lai psiah yung psiah sem o ya chem o ki lok ki jor, heini ha chnong Ïongkaluh, jooh kylli ki ya nga, phi ha chnong Wapung kamnu mai wa kha? Ong i ha chnong yong i, kamwa da yoo, kamwa da tip phi wa da ya em kam le ngut ki candidate kiwa yaleh. Ym man de ko kam katæ ka khubor kawa sñiaw phi, kawa pynbe, kawa pynthame, kawa yalam bakla, wa toh wa kani ka party kot, toh u rul ko ya ka vote, heitai ha chnong Wapungskur. I kam ka chnong Wapungskur, lyngba kitæ ki nongkyrchan ki yong nga, da pynyoo ki cha ki paidbah, lyngba ki lad pathai khubor, wa ka jingkam yong kani ka NPP, heitai ha chnong Wapungskur, man ko kawym chong hok, kawym chong nongrim. Nei daw wa ki nongchong chnong em ki ka hok, ka wow jied ya ki nongmihkhmat khlem da em kano kano ka jingpynbor. Kamwa da tip phi em i kamwa san ngut ki kyrtong kiwa yaleh na kani ka Musniang Rangad constituency. Nga da man o uwi na u da pyrdi yong kitæ na katai ka chnong Wapungskur. Ha ka jinglai luti yong kani ka party, da tip phi ya nga kamtu kamwa da ye ñialeh o ha kani ka election MLA ha u snem 2023 na kani ka party prah. Kat wa dang man kani ka party, wa dang khian dang lung kamwa sñiaw phi da ong kini kiwa heh. Ym pu em u tipmit, lane ym pu em u sñiawthooh, ym pu em u ngait ki paidbah ya kani ka party. Hynrei ki jingwym chong ñiah yong ki nongyalam yong i, nadooh u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, Doctor Ricky J Syngkon, chirup wa i ki state executive member. Da kheiñ iwa kani ka jinglai ka yong i, ymtoh tang mih i du kat wow yaleh election. Hynrei mih i leh neibynta wow pynman ya katæ, wow pynkhai ya katæ ka jingyakhih paidbah hapoh kani ka bri u Hynñiaw Trep yong i, neibynta wa kwah i ya katæ ka jingkylla. Ka jinglai yong ka por, ym em u chong ñiah i, da yoo phi da lai na kawi ka chnong cha kawi ka chnong. Ha kawa u lai li kai, u lai pynche, u lai pynsñiawthooh ya phi u paidbah ya ka hok, ya ka bor, ya ka iktiar ka yong phi. Kamtæ yoo iwa u paidbah da sdang u khruñ khmat, da sdang u phai cha kani ka party wa em ha ka ya katæ ka nongrim kawa skhem kawa da sñiaw phi wa kini ki paidbah, wa kini ki nongyalam yong i da pynsñiaw kiwa ha ka Voice of the People Party. Kwah i wanrah ya katæ ka synchar ka khadar kawa khooid. Kwah i u beh cha jngai ha kawa pyndooh pyndam ya kani ka bamsap ka bampong. Kani toh ka kjut bah kawa pynhiar ya ka ri wa ka jylla ka yong i. Paralok wa maya, kamwa da lai cha phi u paidbah lyngba ki nongrim kawa skhem ka yong i. Nadooh kani ka election MLA, da jop i kamwa soo ngut. Bad kamtæ ter ter, ha ka jinglai pynkhreh yong i na kawi ka election cha kawi ka election, da jop emburom i ha kani ka MP election. Ha kawa phi na kani ka chnong Ïongkaluh leh, da e phi ya kani ka jingkyrchan kawa khroo, dei bynta ha kawa yoh ya kani ka jingjop. Da kawa phi sñiawthooh phi ya ka jinghikai, ka jingpynche, ka jingpynsñiawthooh ka yong i kam ka party. Sñiawlyngngoh phi hawa wan hawa klam i kam ki nongyalam, i ym em kwah i u yalam ya phi da kawa thok, da kawa chukor, da kawa lamler. Neibhah ha i kani ka synchar paidbah, kani ka saiñ hima sima, ngait i kawa toh wa man ko ka kam kawa khooid, man ko ka kam kawa kyntang, man ko ka kam kawa da booh bait booh rynti da u Blai nongbooh nongthaw ha u ya synchar i para bru heini ha sla pyrthai. Ka jingchim kabu yong kiwi tuan ki political party, ong kiwa toh wa ka politics toh ka kam kawa jakhlia, toh ka kam tamasa, toh ka kam ya dih ya bam, ka kam ya yaleh snapa. Hynrei ha i ka Voice of the People Party ong iwa kani ka synchar ka khadar man ko ka kam kawa khooid kawa kyntang, man ko katæ ka kam kawa da booh da kawa i hap ngait, hap bood, hap lai luti da katæ ka nongrim Blai. Kamtæ kam ka party kawa jooh lai luti, wa booh i ya u Blai hakhmat, hor skhiat la da pai ya katæ ka bor spah, na ka liang ka bom, na ka liang ka kot, da thied ko chawa chadeng, da pynher ko ya kitæ ki bor kiwa yalam bakla ya u paidbah. Hynrei e nguh ya u Blai wa ki paidbah hapoh yong ka 22 Musniang Rangad, ym pu em u khih klang ki, wei wa dang skhem ka nongrim ka yong ki, ha kawa pynjop emburom ya nga kam u kyrtong uwa ka party da yoobit ko ha wow pynyeiñ na kani ka 22 Musniang Rangad. Paralok wa maya, ha kani ka chnong Ïongkaluh, ha katu ka election MP na ka 1800 vote tam MP ni, da yoh i kamwa 500 tam ka vote heini. Pynyoo wa ki paidbah nongchong chnong ha kani ka chnong Ïongkaluh, da pdiang phi ya ka nongrim yong ka party, da pdiang phi ya kani ka party, ha kawa yoh iwa sokhle, ha kawa kamong mukhan ni, toh la duh matu mynstep u em bei em pa ko heini ha chnong yong phi. Lyngba ka jingkyrchan kawa radbah yong phi ki man bei ki man pa. Chnong Ïongkaluh wa maya, manda yoo wa thymmai ya khmat yong phi. Ha kawa tipmit phi ya nga, neibhah nadooh i por iwa nga dang khian o, ym em u jngai na ta Ïongkaluh heini, lane li ta la Wapungskur heini ha Ïongkaluh. Wei man leh utæ u khon wa lymboi lymbiang, u khon wa duh wa duh, wa ngia u la li chakri u la li bylla. Da jooh khih da jooh kreh jan kat ha kini kyrta ki yong nga boon kiwa tipmit ya nga. Wa jooh khih wa jooh da dukan noh kamwa 7-8 snem heitai ha Lad Ïongkaluh. Chiboon ki chnong Ïongkaluh kiwa jooh e ja e jhoor o, kiwa jooh tipmit ya nga, kiwa heh kiwa sian, ki khroo khlood. Em i ka jingyatip ka jingyamaya, hei jingyatoh wa ka jinglai luti kam u bru. Ka jinglai yong u por kyrkhu Blai ya nga, yoh khih yoh kreh kam u nonghikai, hitai ha chnong Moolamylliang, ka chnong wa nga chong kha. Sñiaw kamwa da hun o, i tæ iwa u Blai da e u ya nga ya katæ ka khih ka kreh. Hynrei manda pait noh noh ya ki payu ki para, ki kur ki jait, ki chnong ki thaw, ki para marjan chnong jan thaw hapoh ya ka Musniang Rangad, yoo i man i ki bru kiwa chah beiñ, man i kitæ ki bru kiwa ym em nongpait, ym em nongyoo, kiwa ya da ya ki ha kiwa boon ki bynta. Wan ni cha phi kam kiwi, wan ki political party cha phi, du chisien lane du chi bnai ar bnai chwa ka election, du kat wow yalam bakla u pynbeit. Hynrei nga ong ya phi kam ki paidbah nongchong chnong yong ka chnong Ïongkaluh, wan ni ha kani ka miet, ha kawa u lai li tyrwa cha phi ya kani ka jingchakri kawa nga kwah u chakri neibynta yong phi paidbah. Ha kawa phi ki paidbah u man phi kitæ ki kynrad ki yong nga neibynta ha kawa u e o ya katæ ka jingchakri kawa bha kawa miat ha kani ka constituency ka yong i. Bun ni tæ kam u khon khynroo wa jooh yamaya ya kani ka chnong Ïongkaluh, da ngam da lai luti ha ka jali yong ka saiñ hima sima. Ha utu snem 2009, ka khyndai wa yaleh uni wa kha Mos, wi na u khon khynroo lane waheh u rangbah wa da man katni, uwa da mih kam u nongmihkhmat yong i ha kiwa boon tylli ki term. Da man u leh kam utæ u Deputy CEM hitai hapoh District Council, kam u MDC na kani ka chnong ka thaw ka yong phi. Ha katu ka por ka jingyakhun yong oo ya kani ka election MLA, nga nga yajan waroh phi yatip phi wa toh nga man u election agent yong oo, wi na u nongyakyrchan wa ha kti ha kjat yong oo. Kawa maya ya kani ka chnong Ïongkaluh ka yong phi. Tæ nga ngait skhem o kamwa nga maya ya phi, ki Ïongkaluh, sa bha phi leh, e ya nga ka jingmaya. Neibhah nga ym em spah, ym em phaw tæ wow e ya phi. Ym em ksiar, ym em rupa lok wa maya wow e ya phi. Ndai du dei katæ ka jingmaya kawa nga kwah tyrwa cha phi, wow e ya phi ya katæ ka jingchakri, wow e ya katæ ka jingchakri kawa khooid, kawa hok, kawa bha, kawa pynhun, kawa pynngait ya phi, kam ki nongchong chnong. Ka chnong Ïongkaluh man ko ka chnong kawa heh kawa kmai hapoh yong kani ka 22 Musniang Rangad. Kani ka chnong Ïongkaluh, heh vote kani ka Wapung ya ka sa du kamwa 97 vote. Ka Wapung Skur em ko 1897. Kani ka chnong Ïongkaluh em ko 1802 vote. Tæ ka ro kamtæ, i ar tylli kani ka chnong, kiwa na kani ka dong ka thaiñ, chiliang um chini, nadooh Mookhep, Pamra. Lada phai chadooh chitai chiliang um chitai cha ñiaw chnong. Da man ko kam kawi na ka chnong kawa jooh pynmih ya kitæ ki nongmihkhmat kiwa sñiawthooh, kiwa tip ya kitæ ki kam synchar khadar. Tæ nga ngait skhem ha kani ka kynti, ka chnong Ïongkaluh man ko kawi na ka chnong kawa u pynwandur ya kani ka saiñ hima sima kawa da jot kawa da pra ka yong i. Katæ waroh waroh ki political party, pait ki cha ka chnong Ïongkaluh, na kani ka 22 Musniang Rangad. Jooh yaklam kitæ ki politician cha wah chaneiñ ong ki, ha uni u snem 2025, ka chnong Ïongkaluh da man ko kam katæ i rong ksiar. Lane kam katæ ka nongrai pynjop ya kini ki candidate, kiwa yaleh ha kani ka election MDC, neini na Musniang Rangad. Neibhah heini ym em candidate. Kam da sñiaw phi waheh chnong, ka chnong kawa lait looid, ka chnong kawa yayoh lang waroh ki candidate. Kawa chong ha ka jingmaya, chong ha katæ ka jingstad yong iwa khih wa khut lok, lane wa yoh i ya katæ ka jingmaya, kawa yakyrchan lang. Tæ nga ngait skhem o kam da yoo phi em kini ki khynroo rangbah, ki manbei ki manpa, kiwa mih na kani ka chnong yong phi, kiwa ya e jingkyrchan ya nga. Hamar tæ tien ya nga kam u candidate yong phi. Hamar tæ tien ya kani ka party ka yong i. Kawa u e laad phi chisien, yow yoh phi wow wanrah i katæ ka jingkylla ha kiwa boon ki liang. Kamwa i da pynlait i ya katu ka mang kreh kam ka yong i, kamwa da ong u kha Jennifer. Kawa i da klam i ya chiboon ki bynta kiwa u leh i. Neibynta yong phi ki paidbah, nei pynsah ka mariang, ka yoh kam, ka yoh jam, ka khayi ka pateiñ, nei tæ u yada ya u pud u sam yong kani ka chnong ka thaw. Nga kyrkhu man katæ sdang kini ki bait bom, kiwa nitai na Moolamanoh. Lai ki chini cha Ïongkaluh kamnu pynsih dur ki nga. Ong ki o kyrchan phi ka cha Wapung. Man cha Wapung daw kni pud ko phi, daw leh bor ko phi, daw pynawri pynawra ki. Ka ya sang di u la ngait ha ka pyrthai kawa che kawa stad kawa daw pynbeit. Ka itæ i ktien ha ka pyrthai kawa stad kawa tip. Nga ngait jan phi kam ki Ïongkaluh leh, em re katæ ka jingsñiaw, kawa em i katæ ka jingyasñiaw phær hapyrdi yong ki Ïongkaluh wa ki Wapung Skur. Ha kiwa yalam bakla hei jingyatoh wa ki kynrum kynram kiwa em ka jingyapynbait hapyrdi ki ar tylli ki chnong. Manda toh i por ha ka kam election, yow yasai, yow yapynmih itæ i kam i wym rap i wym sap. Nga ong ya phi ki paidbah, ki nongchong chnong yong ka chnong Wapung Skur, yong i phi, ya ki nongchong chnong yong kani ka chnong Ïongkaluh, i hawa ya leh ya kani ka election, ymtoh yow pynleh thma ya ki bru. Hawa ya leh ya kani ka election, toh yow ya pynsih bru. I ya leh ya kani ka election, toh yow ya pyni maya i. Lada em inu inu i wym bait i wym sut. Lada em inu inu i jerwit i jerwat. Lada em inu inu i wym ya sñiawthooh jingmut i. Em ka miej yong ka jingyaklam. Kawa ya sñiawthooh i, hei jingyatoh u pynbait pynsut i. Ymtoh da ka Wapung wa ka chnong Ïongkaluh wa ya takhuh pud chnong. U khana ya phi, kam ki nongchong chnong, manda la li pynbeit ki phi, man stem man ka wi, ong dam na de li khana chak la lung, boi dang em wa ngait ka ya phi ne. Ne ba i leh ong ap tæ, lada phai phi interstate border leh, ym pu bait. Phai phi kini ki international border leh, ym pu bait. Phai ha ki pud elaka leh, ym pu bait. Ha ki pud chnong leh, ym pu bait. Iwa toh pynbait ya kini ki kam pud kam sam. Ki MDC, kiwa nga phi jop, i pynjop, pynkupbor i, toh kani, toh ka kamram ka yong kiwa pynbait ya u pud u sam, nadooh chnong, hadooh elaka, hadooh wa kiwi tawon ki jylla, wa kini ki ri kiwa marjan ki yong i. Ymtoh u ya chim issue election i, ha du kat u pynyasi, du kat u pynem kita kini ki jingyasñiaw phær. Nga kwah ong ya phi, i hawa la ya lap election i, i er kynnoh er kyntai ya utæ u bom, ya utæ u kot, ya utæ u boon jait u boon sker. I la khana ya phi du kat ka nongrim yong ka party. Wa lada phi sñiaw ya hap jingmut phi, lada phi sñiaw ya toh phi wow wanrah ya ka jingkylla, e ha ka jingstad, ha ka kti ka yong phi, ka wow e ya katæ ka muhor, katæ ka vote kawa kordor ka yong phi, neibynta wow pynjop ya nga kam u kyrtong yong ka VPP na kani ka 22 Musniang Rangad constituency. Paralok wa maya, ha kini ki election kiwa da dep, da hikai bakla ya i, wa da pynsñiawthooh bakla, ha kawa da ong wa i u paidbah toh uwa em bor, uwa em dor, uwa em bynta hei jingyatoh wa katai ka saiñ hima sima. Hynrei nadooh wa mih kani ka Voice of the People Party, hikai ya u paidbah wa ong i toh phi toh u teng, wa phi toh ki kynrad, phi toh ki tre, phi toh kitæ kiwa em bor. Neitæ daw kiwi tawon ki political party da sdang ki wow khyrngiat yong bru, da sdang ki ha wow sñiawthooh wa toh ym ye de i wow yalam bakla ya uni u paidbah, wa da jooh yalam bakla la waroh katu. Da mih kani ka party Prah, da hikai ko ya waroh jait hei jingyatoh wow sñiawthooh i ya katæ ka hok, ya katæ ka iktiar ka yong nga, ka yong phi ka u paidbah. Uni u waheh chnong u yong phi wa chong ini, mih u ya ini madan wa sñiaw rong, hei paidbah, nga u waheh chnong. Lada phi kam ki paidbah, ym jied phi u kam ki nongchong chnong. Haba jied phi u, yow khih u, yow chakri u ya ka chnong ka thaw, yow leh bha u ya phi, yow chakri u. I leh ki MDC, lada jied phi i, ymtoh i ki kynrad, phi kiwa jied, phi toh ki kynrad. Kawa u phah phi cha katai ka District Council ha kawa ya sait i ya katæ ka hok ka yong i kam ki paidbah Riewlum, kiwa man kitæ ki rit paid, kiwa em hapoh kani ka jylla Meghalaya. Paralok wa maya, ha kani ka chnong Ïongkaluh, nga wan heini neibynta u khut u yawer, u kyntu ya phi wa ham chah yalam bakla ha katæ ka bor pisa, ha katæ ka bor spah, kawa u pynjot ya ka lawei ka yong nga ka yong phi, u pynjot ya ka lawei yong ki khon ki kti ka yong nga ka yong phi. Kam da yoh phi u yoh ya ka jinghikai, ya ka jingsneiñ kawa i na ka liang ka party. To ni leh dooh ya phi u kyntait, to ni leh dooh ya phi ha ka u tynjuh ya kini kiwa pynbeit da katæ ka bor pisa ya i u paidbah. Kat kawa man katæ ong ki o, ong ki kat ini por dep, ym em leh kani ka Prah, ha? Ym em leh ka Prah chawah chaneiñ, wym pu toh por wow yalai, u ya wan, u ya mih, u ya khut lok khut jor i. Hynrei man toh i por, yoh skhet i ya katæ ka jingmaya kawa ki paidbah nongchong chnong e ki ya kani ka Voice of the People Party, ha kawa u yoh i ya katæ ka jingjop lyngba ka jingthap ka yong phi, ka vote ka yong phi, ha ka 21 tarik uni u bnai wa wan, ha ka 24 tarik, yow yoh i ya katæ ka jingjop, yow yoh i u pynurlong ya katæ ka jingthmu ka jingangnud ka yong i. Kamwa da sñiaw phi da ong kini ki waheh, ym wan i ha ka wow kular cha phi ya katæ ka bneiñ ka khyndaw, hynrei i wan donhi du kat u ong i, e lad ya i wow jop i ha kani ka kynti. Waroh ka bha, waroh ka bynta, waroh ka hok ka yong phi u paidbah, u lai ko cha phi u paidbah. Kamwa yoo phi ya ka jingpynlai bait yong ka party ya kini ki MLA scheme, ya ki MP scheme, hawa chit hawa che, wow sam wow e cha phi u paidbah ya ka hok ka yong phi. Ha ka MDC election leh, i u leh i, neibhah waroh katu, ym jooh tip hi katnu yoh scheme i, katnu yoh pisa kini ki MDC. Hynrei manda poi ki ka Voice of the People Party, i waroh u khana i, waroh u pynche i neibynta ha ka wow tip, ka wow sñiawthooh phi ya katæ ka bor ka iktiar ka yong phi kam ki paidbah nongchong chnong. Paralok wa maya, ha kani ka chnong Ïongkaluh, u mih na kani ka chnong ka yong phi, da kawa i sñiaw skhem iwa ki paidbah na kani ka chnong u kyrwaiñ khmat ki cha kani ka party ha ka wow e jingkyrchaan ya i neibynta u yoh i wow chna ya ka sorkar heitai hapoh JHADC. Kamwa da klam kini ki waheh, lada phi kam ki paidbah nongchong chnong yong kani ka chnong yong ka Luh, yong ka 42 Musniang Rangad constituency, e lad phi ya nga wow poi cha ka thong kam uwi na u nongyalam yong kani ka party na kani ka dong ka thaiñ. Nga ngait skhem o wa ka party leh wei lad ko ya nga ha ka wow yahkhmat o ya katai ka District Council neibynta u pynurlong ya chiboon ki kam kiwa nga yoo ha ka wow pynbait pynsudi hapoh kani ka District Council ka yong i. Paralok wa maya, kiwa em cha yung cha sem, kiwa em cha ka dong cha chnat, ong ki katu, em kam i ha kawa u lai li kul dat bom ha yong ka lok. Kiwi tawan ki party katæ target ki ya phi. Hei ni ha yong ka lok. Ki u lai li e bam ki ya phi. Ki u lai li e dih ki ya phi. Ki u lai li e kiad, ki u lai li e um. Ki wow tip ya ka tarik kha khon ka kurim phi. Ki wow tip ya katæ ka jingeh yong ka yung ka sem yong phi. Daw tip ki ya katæ ka jingwym yoh lad yong phi ha ka boon ki bynta. Hynrei nga ong o phi ki paidbah, kani toh man ko ka jingpynthame doni, ko du chi tayaw ar tayaw. Manda poi ki lini chakhmat, manda e pisa ki ya phi, chim ya katu ka pisa, wei tynjuh ya ki, yow thngat ki, wow lai li thied ya katæ ka hok man bru long bru ka yong nga ka yong phi. Kam juh ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Manda em ka jingyadai ya thied. Manda man i kita kiwa chah dai chah thied. Da man i kita ki bru kiwa hiar kyrdan. Cha katæ ka kyrdan mrad. Cha katæ ka kyrdan syiar. Cha katæ ka kyrdan blang. Ha kawa i ym em dor de. Kam ki bru. Tæ ka ro kam tæ. Yow lait u jem daw. Yow lait i, ha kawa u lait na kita ki jingeh kiwa boon jait kiwa ktah ya ka pateng ki khon ki nat ki yong i, to ne la decision, ya kani ka Voice of the People Party. Tæ ha kani ka por, khublei chiboon ya u heh chnong wa da e ya kani ka permission, li wa e NOC i, u yoh ya kani ka permission ha ka wow pynman ya kani ka jingyalang, ha kani ka chnong yong phi. Khublei chiboon ya ki dkhot committee yong ka chnong. Bad kamjooh leh ya ka chnong hi waroh kawi, lem bad yong phi, ki nongchong chnong, ki man bei, ki man pa, ki khon khynroo khyllood, kynthai chynrang, chirup kini ki khon khian. Tæ ha kani ka por, katwa man ka pyrthai, kawa kjam kawa dait. I, lada lai katwa lai, lada wan katwa wan, lada klam i katwa klam leh, ym klam palat i na ka nongrim yong ka party. Tang nga ngait ajan da ya sñiawthooh de ya cha phi, ya ka jingkwah, ka jingangnud yong kani ka party wow e cha phi ya katæ ka synchar ka khadar kawa khooid, kawa suba, hei jingyatoh wa kani ka jinglailuti ka yong i. Tæ ha kani ka por, kamjooh leh ni kawi ka por, cha kawi por, yow e daw, yow e ngu, yow ya yeiñ lang i waroh, yow ya pyrta ya ka chap ka yong prah, dem ni ten hi, yow li wan suk, li wan saiñ cha yung cha sem, yow ya poi phi cha yung cha sem, kynmoo ya i ha ka jingduwai, kynmoo ya i ha ka jinglailuti ka yong i, ha kawa i u yoh ya katæ ka bor, ka jingstad, ka jingchemphang. Wa ki nongkyrchan yong i u man ki kita ki bru, kiwa tip bru tip Blai. U lait i na katæ ka sarom, u lait i na katæ ka jah burom. Man i kita kiwa tip bru tip Blai, wa pynyoo nuksa cha kiwi tawan, wa ka prah toh man ko ka party kawa em discipline, ka prah toh ka party kawa hikai, ka prah toh ka party kawa pynyoo ya kita ki luti kiwa bha. Tæ ha kani ka por, kiwa em chapoh kari leh sñiawbha ya hiar, kini kiwa em chitai cha chnong leh. Yeiñ waroh kini yow ya pyrta lang i ya kani ka chap ka yong prah, hachwa mih i na ka chnong ka thaw yong phi. Yow yoo ki paidbah, wa ha kani ka chnong yong ka lok leh, yoh i ya katæ ka jingkyrchan kawa rat bha, ha kawa u khana pyrthai cha ki lok ki jor, ha kini ki para jan chnong para jan thaw, kiwa em 12 tylli ki chnong,